पासापिं ज्वजलपा दु। मोतीलक्ष्मी उपासिकाया जीवनी ब्वनेगु झ्वलय् थौं प्यब्व अथे धइगु दकलय् लिपांगु ब्व ब्वनेत्यना। ब्वनाच्वनागु च्वसुया च्वमि डाक्टर चुन्दा बज्राचार्य खः। न्यनादिसँ मोतीलक्ष्मी उपासिकाया जीवनीया क्वचाःपाः। बाखं साहित्य विधाय् थें मोतीलक्ष्मी जुं निबन्धया विधाय् नं दकलय् न्हापां नेपालिं हे आँखा धइगु निबन्ध च्वयाः श्रीगणेश यानादिल। छुं नं रचनात थःगु वा केहेँयागु प्रकाशित याये न्ह्यः चित्तधर हृदयं नं थः पासापिन्त न्यंकादीगु बानी दु। मोतीलक्ष्मीया आँखा निबन्ध नं अथे हे हृदय जुं बाखंमि पूर्णदास जुपिनि न्ह्यः न्यंकाच्वनादीबलय् न्यनाच्वंपिनि दथुइ छलफल जूगु खँ मोतीलक्ष्मी जुं सिसेंलि छुं ई तक च्वयेगु हे दिकादिल। अथेसां लिपा वनाः वय्कलं मेमेगु विधा स्वयाः निबन्धय् थःगु ल्हाः च्वय्कादिल। गुकिया कारणं वय्कःयात विशेष रूपं निबन्धकार कथं नेपाल भाषाया पाठकपिन्सं म्हसीकाच्वन। संख्यात्मक दृष्टिं नं निबन्ध हे यक्व दु वय्कलं च्वयादीगु रचनाय्। धर्मदूत, धर्मोदय, नेपाल, जनचेतना व 2500 दँया बौद्ध सम्मेलनय् प्रचलित जूगु व प्रकाशित मजूनिगु छपु निबन्ध नापं यानाः जम्मा 11 पु निबन्ध मुनाः नेपाल सम्बत 1078 स धर्मोदय सभां मिसा च्वमिया न्हापांगु सफूया रूपय् मोतीमाः प्रकाशित यानाबिल। संघ नाई सफू नेपाल भाषाया दकलय् न्हापांया प्रबन्ध रूपय् नेपाल सम्बत 1080 स प्रकाशित जुल। गारथ, जेल, अस्पताल, अन थन मदय्क वनाः किजापुजा यानातःम्ह थः दाजु दिवंगत जूगु दँय् किजापुजा खुन्हु दाजु लुमंकाः च्वःगु जिगु किजापुजा मोतीलक्ष्मीया दकलय् चिहाकःगु थौं तकया प्रकाशित निबन्ध मध्येगु खः। अथे हे झी चित्तधर हृदय लुमन्ति ल्याखय् यः दाइ आः जि छु याये व नेपाल चित्तधर हृदय स्मृति ग्रन्थ व स्मृति अंकय् प्रकाशित जि बुट धइगु लेख, थः दाजुया लुमन्तिइ पिदंगु विविध च्वसुत खःसा बौद्ध साहित्यय् आधारित पतित माता नेपालस पिदंगु बाखं नं वय्कःया साहित्यया विविध विधातय्गु पाय्छि मजुइ मखु। मोतीलक्ष्मी छम्ह कवयित्री खः। ब्रह्मचर्य जीवन हने ययाच्वनादीम्ह चाहे सल्लाह साहित्यिक क्षेत्रय् आपालं चर्चा जूगु कविता खः। चित्तधर हृदय स्मृति कथं पिहां वःगु झी पत्रिकाय् दुथ्याःगु यः दाइ आः जिं छु याये गद्यात्मक कविता नुगः थुंदीगु मार्मिक, गुगु आः तक प्रकाशित जूगुली दकलय् लिपायागु खः। विक्रम सम्वत 2009 सालय् नेपाल भाषाय् दकलय् न्हापां येँ लाय्कुलि जूगु बृहत् नेपाल भाषा साहित्य सम्मेलनय् मिसा च्वमि कथं पासा निबन्ध न्यंका क्यंसां विक्रम सम्वत 2012 सालय् नेपाल भाषा विकास मण्डलपाखें न्हापां क्षेत्रपाटी जूगु महिला साहित्य सम्मेलनय् सभानेत्री मोतीलक्ष्मी जुयादीगु खः। अनं लिपा लिपा नं आपालं साहित्यिक सम्मेलनय् नं वय्कः सभानेत्री जुइ धुंकूगु दु। मातृविहीन बालक, मोतीलक्ष्मीपिनि मां मदुगु शोकय् मां कविता चित्तधर हृदय जुं च्वयादीगुलिं राणा सरकारं अर्थया अनर्थ छ्यानाः मातृभाषा विहीन बालक धाःगु खँय् चित्तधरयात नं विक्रम सम्वत 1997 सालया राजनीतिक काण्डय् लाकाः जेलय् स्वथने यंकुसेंलि उगु ख्याच्वलं ग्यानाः वय्कलं 1997 सालया काण्डय् थःगु साहित्यिक अप्रकाशित सर्वय् नुना छ्वयेमाल। छपु निपु तितिपापा यानातःगु कविता लिपा प्रकाशित जुल। दाजुम्ह जेलय् लाःबलय् थः छुं प्रत्यक्ष रूपं अग्रसर जुइ मफुत। छेँय् हीत हइगु लं सुरुवाःया मुजा दुने नेपाली भ्वँतय् छेँय्गु समाजय् छुं छुं घटना च्वया छ्वइगु, लिपा व हे लं हानं हीत हःबलय् गथे खः अथे हे खनाः दाजुनं स्वझ्यामय् ताय्काः लिपा छुं हे च्वया मछ्वसे सुम्क हे च्वनादिल। वय्कः विवाहित जूसां साहित्यिक कृतिइ सुश्री छ्यला वयाच्वंगु खः। थौंया दृष्टिकोण कथं नियमं ब्यूगु पाय्छि हे खः। सुं मिसां पारपाचुके काये धुन धायेवं स्वतन्त्र रूपं सुश्री च्वयेगु अधिकार दु। तर मोतीलक्ष्मी सुश्री च्वःगुया कारण छेँय् अबु दाजुनापं सल्लाह यानाः खः। श्रीमती धाल धायेवं श्रीमान क्यना बीमाली, तर मोतीलक्ष्मीया श्रीमान धाःसा मेम्ह ब्याहा याना बी धुंकूगुलिं यानाः श्रीमान क्यनेगु आवश्यक मताःगुलिं अथे च्वयादीगु खः। नेपाल भाषा परिषदय् वय्कः। 2007 सालय् प्रजातन्त्र घोषणा लिपा न्हापां नेपाः दुने नेपाल भाषाया संस्था कथं स्वंगु संस्था खः नेपाल भाषा परिषद। च्वसापासा व नेपाल भाषा परिषद छगू हे दँय् नीस्वंगु संस्थात खः। नेपाल भाषा परिषद स्वंगुया छुं ला न्हापा कलकत्ताय् च्वसापासा स्वनीगु ज्या जूसां चित्तधर हृदयं नं नेपाल भाषा परिषद येँय् थःगु हे छेँय् स्वनीगु जुल। थ्व परिषदया सदस्य दय्कूसांनिसें आःतक मोतीलक्ष्मी कोषाध्यक्ष जुयाः ज्या यानाच्वनादीगु दु। परिषदया मू आजु शैक्षिक संस्था दुने दुथ्याःगु सफू प्रकाशित यानाः नेपाल भाषाया शैक्षिक स्तर थकयाः यंकेगु खः। शैक्षिक संस्था व परिषदया तप्यंक स्वापू मदुगुलिं मोतीलक्ष्मी व ज्याय् उलि सन्तुष्ट जूगु मदु। सफू प्रकाशनया ज्याखँय् वय्कलं थःगु अनुभव कनादी। प्रकाशित जूगु सफू इच्छा याना थें बजारय् मचूगुलिं यानाः ग्वःदँ तक सफू अथें लानाच्वनीगु बांलाः मजू। शैक्षिक सामग्रीत नं शैक्षिक संस्थात लिसे नं छुं सुचं मदय्क पाठ्यक्रम हिला बीगुलिं यानाः सफू प्रकाशित यानागुया उद्देश्य पूरा मजुइगु। शैक्षिक क्षेत्रय् पाठ्य सामग्री हिलीगु ई निर्धारण जूसा ज्यू धइगु मोतीलक्ष्मीया मनसाय व बिचाः खः। नेपाल भाषा परिषदया विकास व ताःआयु यानाः तयेगुया उद्देश्यं चित्तधर हृदयजुं थः च्वनाच्वनागु छेँया मातंतल छगुलिं परिषदया नामय् दान ब्यूगु खः। उकियात थःगु व्यावहारिक दृष्टिकोणं वाय्काले थः दाजुं थःत च्वयाब्यूगु छखा छेँयात थःगु शेष लिपा नेपाल भाषा परिषदयात तुं वनीगु यानाः दान बियादीगु खः वय्कः मोतीलक्ष्मी उपासिकाजुं। जीवनया अनुभव। सामान्य जीवन हनाः न्हय्गू तकया तं गयादी धुंकूम्ह चेंरे तें पलाः न्ह्याकादीम्ह वय्कःया नयेगु त्वनेगुपाखे उप्वः पाउँ पालु मयःगु व मेगु सकतां मयः धइगु मदुगु। थौं वयाः वय्कःया थः अबु मन्त, मां मन्त, दाजु केहेँ सकलें मदयावन। थःथितिया नातां दातिम्ह केहेँया म्ह्याय् छम्ह केशरी लक्ष्मी व चिधीम्ह केहेँ न्हुच्छे लक्ष्मी थौंकन्हय् अनागारिका जुयाः बिज्याःम्ह जक ल्यं दनि। दाजुया नं मचाखाचा सुं मदुसेंलि याकः जीवन कथं न्हि छ्यानाः च्वनादीम्ह वय्कलं थः याकःचा च्वनाः म्वाये माःसां तबि म्हाइपु अनुभव यानामदी। वय्कलं भाःपिनादी, थःत थन सकतां दु, सकलें दु, जीवनय् आनन्द अनुभव जूगु स्वयं थःम्हं अनुभव याये फुगुलिं खः धइगु वय्कलं भाव व्यक्त यानादी। थः सन्तान वा मचाखाचा सुं मदुसां थः दातिम्ह केहेँ बितिलक्ष्मीया मचायात मातृत्व प्रदान याःगुया दसि खः मय्जु केशरी लक्ष्मी, अथे धइगु वय्कःया म्ह्याय्चा। नेपाल भाषाप्रति मोतीलक्ष्मी उपासिकाया धारणा। मोतीलक्ष्मी उपासिकाजुया न्हय्गुलिया अनुभव कथं थःगु धारणा न्ह्यब्वयादी। न्हापा स्वयाः आः नेपाल भाषाया स्थिति आपालं बांलाः, साहित्यया क्षेत्र नं विकास जुयाच्वंगु दु। थौंकन्हय् जुयाच्वंगु भाषाया अध्ययन अनुसन्धानं नेपाल भाषाया भविष्य जहां थीगु छुमां खः। वर्तमानय् पिउगु भिंगु पुसाया उपज हे बांलाःगु भविष्य खः। गन वर्तमान बांलाइ, अन भविष्य नं बांलाइगु खँ सत्य खः। देशय् गुलि नं भाषा दु व फुक्कयात सरकारं समान रूपं स्वयेमाः, सम्मान जुइमाः। तर सरकारं भाषाप्रति थःकतः यानाहल, गुकिया कारणं झीसं नं थःगु भाषा नाले सयावल, थःगु भाय्‌यात थः नालेगु धइगु बांमलाःगु मखु, बांलाः। थुकिं यानाः झीसं झीगु भाषायात सुसाःकुसाः याये सयावल, थःगु धकाः गौरव याये थाय् दत। थःगु नालाः यंकेबलय् सामाजिक, राजनैतिक आदि परिस्थितित बिचाः यानाः होशियार जुइ फय्केमाः। भविष्य बांलाकेगु, बांमलाकेगु आदि झीगु ल्हातय् दुगु खँ खः। भविष्य बांलाकेगु थौंया वर्तमानया ल्हातय् दु। झीसं नेपाल भाषायात सरकारी मान्यता मब्यूगु कारणं स्कुल क्याम्पसय् थःगु भाषायात त्वःताः वनेगु मखु कि ब्वनाः संघर्ष यानाः वने फय्केमाः। थथे जुल धाःसा कन्हय् वनाः मान्यता मब्यूसें मगाः, झीसं कर्पिन्त दोष बी सः। थःगु दोष खंकाः उकियात हुइगु कुतः धाःसा याये मसः। अथे नं थौंया भाषिक चहलपहल स्वयेबलय् झीगु भाषाया भविष्य बांलाः हे जू। कन्हय् वनाः नेपाल भाषाया महत्व स्वनिगलय् जक सीमित मजुसे देश देशान्तरय् तक नं थुगु भाषा न्यनावनी। अले विश्वया दक्व कुंकुलामय् च्वंपिं नेवाःतय्सं थुकियात थः नालाः काइगु विश्वास दु। थुकथं बिचाः तयाच्वनादीम्ह भाषा सेवाया ब्रतय् थौंया थःगु जिथिया बैंस तक नं निरन्तर रूपं निराश मजुसे न्ह्याकाच्वनादीम्ह वय्कः मोतीलक्ष्मी उपासिकाजुया भचा हाकःगु जीवन च्वयाः न्ह्यब्वये दुगु लसताया खँ खः। लिसें वय्कःया 80दँ बुदिं हनीगु लसताय् थुकथं झी फुक्क छप्पँ जुयाः मुनाः वय्कःया बारे प्रकाश याःगु लिसें अभिनन्दन पत्र देछायेगु ज्याझ्वः हने दुगु झी सकसिगु लागि तःजिगु खँ खः, लसताया खँ खः। थुकिया लसताय् वय्कःया 80दँ क्यंगु बुदिं लसताय् भिंतुना देछाय् सुभाय्। दकलय् लिपांगु ब्व थन हे क्वचाल, न्यनादीगुलिं यक्व सुभाय् दु। लिपा नं थथे हे ब्यय चुसु ज्वनावये। थ्व भिडियो छितः बांलाः थें ताःसा सेयर यानाः मेपिन्सं नं न्यनेगु ह्वःताः चूलाकादिसँ। थौंयात थ्व प्रस्तोता शान्तराज शाक्ययात बिदा बियादिसँ। थौंयात बाये, लिपा हानं नापलाये।